Kua mole tuai e tau magahala fiafia mo e kua lahi foki e fakaaue he faahi gahua leoleo, ha kua fakaoti mo e mafola, nākai loga lahi e tau lekua ne kua tutupu. Ne talahau ai he takitaki leoleo ke he fā e faahi tapu ne kua fano kehe a ia mai he motu, kua lahi e gahua he haana faahi gahua i lalo hifo he takitakiaga ha Maria Togatule, ke taofi aki e mafola ke aua neke aofia e tau momoui tagata. Ke he haana fakatutalaaga mo e faahi gahua, talahau e ia ko e fā ni e mena lalahi ne kua kitia maali ko e taha he tau matagahua, to hoko atu ke he aho Kilisimasi, ne kua galo ai taha tama fifine fuata, mo e tolu e aho he gahua e tau leoleo mo e lagomatai he tau tagata ke kumi e matakainaga nei, ka e fakaaue ha kua moua a ia mo e nākai fai pakia. Ua foki e pakia peleoafi, ko e taha ne kua lauia he tau kava kona, mo e kua oka ai mo e malona e taha pou hila. Ka ko e taha foki ne kua tō e peleoafi ke he vao, ha kua nākai hagahaga mitaki e tau matagi, mo e tau puhala tū, pihia foki mo e mafiti e tau fakaholo. Ko e taha mena lahi foki ne kua kitia ke he tau fiafia takai. Ne kua fakatumau agaia ni e falu tau tagata ke fakaholo mafiti mo e fakahanoa. Nākai mau maopoopo e tau peleoafi, fakaholo e tau pasikala afi mo e nākai fai pulou helamete ne tui, mo e tau mahani fakahanoa ke tau liti ai e tau paluni puke vai mo e tau fana vai mo e falu mena foki. Ko e amanakiaga to fai fakatokaaga e faahi gahua ke lata mo e tau magaaho i mua, ka e nākai mahino to fai tagata nakai ka tū ki mua ke he fakafiliaga. Fakatumau agaia ni ke fakatutala ke he magaaho nei, fakatumau foki e tau hatakiaga mai he faahi gahua leoleo ke he tau tagata he motu, ke fakatumau ke fakaloto matala e tau mena taute.